Bai, ya nang gaw e, anhte a makam masham lam hta e, ya dai ni anhte hkrung nga lu ai gaw, mi tsun na Kawa Karai Kasang, Kasha na hkye hkrang la ai chyeju hta dai ni anhte hkrung nga. Dai majaw nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw kadai, hkye hkrang la ai Madu Karai Kasang rai nga ai. Hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw ai Madu Karai Kasang nan nan, shinggyim hkum hkrang dagraw ngu tsun ai rai nna, dai re ai. Nambat lahkawng hta, shi hta shaje hkye hkrang la ai lam n nga. Ngai gaw lam re ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Dai majaw shi hta lai na hkye hkrang la shaje hkum tam yaw. Ha, ngai nawku jawng grai lu sa di na, hkye hkrang la chyeju lu ai hkum shadu, alu grai jaw bang di na, n re ai, mai kaja ai magam bungli bungsi galaw lu na, re ai i? No! Ndai lam ni yawng hte gaw, nang hpe ngai hpe hkye hkrang la da sai re majaw, anhte galaw ging ai lam hpe anhte galaw she re ai. Dai majaw, nawku jawng grai lu sa, hkum sa chye, nawku jawng sa nan sa ging ai i? Hpa majaw, kamsham ai ni hte anhte rau sha hpawng de hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ngu hta, anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni galaw ging ai bungli. Alu jaw ai, nang jaw kau n re, re nna, shaje n nga ngu ga le, ဟာ၊ ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ ဘာပဲဖြစ် ပိုပြီးတော့ ကောင်းမွန်တဲ့ ဟိုဟာ အိမ်ကြီး ဆောက်နိုင်ဖို့ မဟုတ်ဘူး။ ပိုပြီးတော့ ပေးလှူနိုင်တဲ့ အခွင့် ဘယ်သူပေးတာလဲ။ Karai Kasang jaw ai she re, re nna e, ngai 100 lu yang gaw, 100 hte ging ai hku na ngai jaw na rai nga, ngai lu jaw ahte jaw na re, gwi gwi ngai, ngai wan mi lu yang gaw, wan mi hte sai ngai, ngai gwi, wan mi jaw lu na matu ahkang hpe, nang hpe kadai jaw re, Karai Kasang jaw she re, dai majaw kalang lang anhte misuse byin ai yaw. Ya poi daw sa sha ya, anhte hkye hkrang la hkrum na shadu, no. Poi daw sa sha gaw, hpa baw matu sa sha. Dai hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ya Madu Yesu Hkristu a na, anhte a matu gawng malai tai ya hpe, anhte chyeju shakawn let, chyeju dum let, Yesu wa kau ya lam hpe, nang ngai anhte matsing masat rai na i? Adum sha na galoi mung anhte hpe shadum jahprang nga na matu she re, ngai hpe dum na matu nga he tsun ai re nna, hkye hkrang la hkrum na matu nga tsun ai i? No. Nanhte hpe hkye hkrang la hkrum na matu ngu gaw, wudang ntsa e jaw sai re. Dai majaw, Yesu Hkristu hta lai na shaje kadai n jaw lu ngu gaw, Yesu hta kam ai majaw she, anhte hpe ndai jaw ai re ngu hpe anhte myit hkut na matu grai na ahkyak ai. Nambat masum hta, shi gaw Karai Kasang a kasha nan nan re ai. Shi n-gup kaw na na, nambat mali, Karai Kasang hte daw hka mat wa sai shinggyim masha ni hpe hkye mawai la na matu du sa ya she re. ကျိုးပြတ်သွားသော ကျွန်တော်နဲ့ ဘုရားရဲ့ ဆက်ဆံရေးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ညှိပေးဖို့အတွက်။ Nambat manga, Chyoi Pra ai Wenyi hte shi concept Mari kaw na shinggyim hkum hkrang hta kaw na shangai wa re. Ndai anhte believe hta grai ahkyak ai yaw. Shinggyim masha hku na mai byin ai i? No. ဒါပေမဲ့ ဘုရားအဖြင့် တတ်နိုင်တယ်။ Re nna, nang ngai anhte myit hkawn ai daram sha Karai Kasang galaw re ai, Karai Kasang n re ai. Re nna, Karai Kasang na hpa wa anhte hte tawp yawng mashabung re, re nna, ကျွန်တော်ရဲ့ အသက်တာမှာ သတို့သမီးကညာ kaw na shangai ndai faith gaw anhte na matu kaba dik htum ai re law. Ndai faith hte alatan tu na, hpa baw re ta nga yang, si du hpe awng padang na hkrung rawt ai ngu ai Madu re nna, gade jahkrung sharawt ai re ai i? No. သူ ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Di na asak ap nawng ai, udang hta si hkam na bai hkrung rawt ngu ai Madu re. Hkrung rawt ai Madu yaw, hkrung rawt ထမြောက်တော်သူဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ကို ကယ်တင်တော်သူဖြစ်တာ re nna. Madu Yesu Hkristu ရဲ့ hkrung rawt ခြင်းသာ မပါဘူးဆိုရင် anhte hpe e, တရားလမ်းပြသော အဘိဓမ္မာဆရာဟာ re nna. Mungga hpe sha madun ya gaw, sara sha nga gaw, re nna. Hkrung rawt ai majaw, hkye hkrang la ai mabyin hpe shabyin ai re. Dai majaw, dai ni anhte hkalup ni hkam la ai makam hta e, anhte hka hta lup makoi gaw, anhte yubak hpe, Madu Yesu hpe hkrung rawt ai zawn, hka kaw na hpe anhte hpe jahkrung sharawt la ai lam hpe anhte hkam la ai ni, dai ni anhte rai ga ai, ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu ngu ai lam hta e, hkan nna e, Yesu hta lai. Dai majaw, anhte mahkawn hkawn ai shaloi, ya nang hkan e, anhte IKBC kaw gaw, kyu lahkawng lang hpyi shawng daw kaw gaw, nye kyu hpyi ga hpe hkawn, hpang kalang rai jang gaw, anhte hkawn na mye ram mat sa gaw, lahkawng htat hkawn yang, bai nau hpun nu ai jang gaw, anhte ya gaw, nang gaw tradition langai galaw hpang ai gaw, Hkristu hta lai kadai wa mung, nye myit shadi, anhte hpyi taw gaw, ye, diktup wa lu na matu, Yesu hta lai na kaga n nga ai. Dai wawhara hpe hta sang bang ya re gaw, dai, nambat mali, Chyoi Pra ai Wenyi,